Upwe tongeni era nge ekkewe mettoch ua kuna, ua kuna an Kot manaman, asuononunau, ua kuna an Kot manaman, echikara i mi samau. Non ei year 2024, mi wor chommong mettoch sia kuna an Kot umoumoch, tufich, manaman non, nge mi wor och mettoch epwe nien highlight ngeniei. Ngang ua kuna an ngunungau, oro usun non aramas, talking in the third person, nge ua kuna an aramas ir mi semwen, chikar seni ar semwen, right on the spot. Ngang ua kuna sokkun manaman tufichin an Kot. Nge all of those, non ei chok maram, December 2024, ngang ua, I sat at Vancouver, Valley, non ei chok maram. Ai churi ei family, fellowship rer, nge met ua sinei, mi wor emon at, anuon, rer non. Ei anuon, use kuna, nge keran ewe first time ai upwe churi non na fansoun. Iwe, nupwen ewe family ai churir, ra wes me share, iwe a tori ewe anuon, ekeran ewe first time ai kuna a share, are met ewe a share, wesino, we were trying to help each person according ngeni kapasen Kot, ren met ekkewe ra pwarata, ren mi kan inis non. Iwe I do my best, mwareiti Kot, ne use kapasen Kot ne help each person's situation. Tori ewe at, ekeran first time ai mi tini. Use kon iei sinei how to help that person. Use sinei manauan. Nge out of nowhere, iwe ua chok poputa ne fen preach-ini ewe gospel of Jesus Christ. Ai chok pun nuti ena mwan na, met mi weweiti pwata Jesus Christ a mano fan itach won ewe irapenges? Ai, mei ua kan chok rong nge Jesus Christ mi mano fan itach won ewe irapenges nge ai upwe pwan weweiti non, iwe, use pwan sinei. Iwe mei kan ai, ua poputa ne preach the gospel of Jesus Christ. 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Iei ewe verse ngang ua nani ngeni, ika quote non. Era, Kraist esap wor an tipis, nge fan itach Kot a fori pwe i a tipisi tipisich, pwe kich sipwe kuna pungun Kot non i. Ngang ua awewe ngeni wewen ewe irapenges. Ngang ua awewe ngeni met e fis me won ewe irapenges. For 33 years, ika fite we ier Kraist a manau won ei fonufan, not one time ach Samon e tipis. Nge kich seni chok ach uputiw sia fen tipis. Iei met ngang ua awewe ngeni ewe. Ua ereni nge, inisin ika manauen Kraist ewe ier e nom won ei fonufan esap fan ew a tipis, nupwen a mano won ewe irapenges, manausefan, through his blood, ach tipis a tongeni an epwe musono, ika pwe ke nuku met a fis won ewe irapenges. Iwe manauom na mi uren tipis, a fiti Kraist ne mano, nge manauen Kraist ewe mi perfect, without sin, a fen wom. Ina usun ai awewe ngeni. Iwe ngang mi esinna sokkun mesan. A era, wow. Ekeran ina ewe ina upwe weweiti wewen ewe irapenges. Ua keran weweiti nge manauen Kraist ewe mi perfect, a fen woi ika ua nuku nge e mano fan itei. Nge manauei ei mi tiki pun tipis, a fiti Kraist ne mano. First time ekeran weweiti. Iwe, iei met a apasa ngeniei, era, ami nei witness, nge napanapan, God is my witness. Ikenai ua aier seni ai tipis me upwe ne nuku non met Kot a fori fan itei. Amen? Iwe, echeno tongei verse non puken Romans era, the goodness of our Lord, e anisi aramas ar repwe ekiek sefan. Ai nuku ina met e fis non ewe pwinin. Ngang ua poraus ngeni usun umoumochun the goodness of our Lord, iwe a anisi ewe anuon an epwe repent right there. Awewe ra kan ami nei witness, nge a pwan wor Kot ai witness. Today I repent and I believe non met Kraist a fori fan itei won ewe irapenges. Iwe, that alone, upwe tongeni era nge ekkewe mettoch ua kuna, ua kuna an Kot manaman, esuono nunai, ua kuna an Kot manaman, echikara i mi samau. Nge that alone, ren an anuon ekkesiwin etiwa Kraist, nuku met ewe Kraist a fori fan itach won ewe irapenges. That one trumps everything else kich mi kuna non ei year 2024. Amen? Mwareiti Kot.